त कई साल भ बचई तोहैं इलाहाबाद पढ़त? चाचा, तू भले पूछत ह, नाहू नाहू 5 साल त होइन गे। 5 साल? हाँ, एसे कम तो ना है चाचा। त कहो बेटा, अबे कई साल तैयारी करबा तू? अरे चाचा, वैकेंसी जान ल, बस आवे के देरी बा, नौकरी पक्की बा हमार। बेटा, निकाल ल, नहीं त न निकले। अरे हाउ ओझा के लड़िकवा, हाँ। सरवा 5 साल बाद आए, एक लड़की लिआइ के आए। पालागी बाबू। खुश रहा भैया, खुश रहा। आवे के रहा तो बताए होता, गाड़ी साड़ी भेज देवो। अरे एकाएक अइसे आवाई होइ गई। हाँ, अच्छा तैयार होइ के जावे के एक जगह, आवत ही। हाँ। अरे तो खाए पिए जा। आवत ही बाबू, खा, तब से पी आवा फिर। ठीक। ठीक। अरे तो जल्दी राजू, खाए पी जाता तब। अरे लौटे तो खा के दे देना आगे। जा फिर जा। अरे चाचा तो घर ही हैं हो। अरे चाचा जी, पालागी। अरे भैया शरद। हाँ। आइ गया इलाहाबाद से पढ़ के? हाँ चाचा, आइ गए। बैठा, बैठा। और तबीयत पानी? तबीयत पानी बचवा देखते ह, मौसम बदलत, इही से थोड़ा बहुत खराब चलता। अउर बचवा, पढ़ाई लिखाई ठीक चलता? हाँ चाचा, पढ़ाई लिखाई त बहुत ठीक चलत। दुइ साल उहे थोड़ा लॉकडाउन में गड़बड़ान रहा, अब त बहुत सही चलत बे। केथा क केथा क तैयारी करत ह बचई तू? अरे चाचा, भले पूछत है, IAS, PCS, BCS, UPP, टेट, B.Ed, जितना होत है ये ग्रुप D, ग्रुप C, BCD कुल कहीं आवत ही हम यही आगे। हाँ। मतलब ते पढ़ाई ना गया है इलाहाबाद, खाली फारम भरे गया है का? नहीं चाचा, नहीं, नहीं, तैयारी दोनों साथ हो रहा है, दोनों ना। अच्छा, हाँ, दोनों साथ हो रहा है चाचा जी, हाँ। देसी चिरैया मराठी बोल। का चाचा? नाहीं, कुछ नाइ बेटा, बस ऐसे ही कहत हई। हाँ, त आए, घर आए, हम बल्कि खाबो पिए ना, हम कहे पहिले चली मिल ली सबसे, दुइ दिन रहबै करब। नाइ, नाइ, ठीक केहे। त कई साल भ बचई तोहैं इलाहाबाद पढ़त? चाचा, तू भले पूछत ह, नाहू नाहू 5 साल त होइन गे। 5 साल? हाँ, एसे कम तो ना है चाचा। त कहो बेटा, अबे कई साल तैयारी करबा तू? अरे चाचा, वैकेंसी जान ल, बस आवे के देरी बा, नौकरी पक्की बा हमार। बेटा, निकाल ल, नहीं त न निकले। अरे हाउ ओझा के लड़िकवा। हाँ। सरवा 5 साल बाद आए, एक लड़की लिआइ के आए। हम ना सुने रहे चाचा, ई बतिया। बेटवा, तू जिन केहे अइसन। हाँ। हाँ, कायदे से पढ़े, लिखे, गाँव देस क अउर अपने बाप क नाम रोशन करे। ए चाचा, आज त कह दिया, आज के बाद कहे जिन। वो देखा इनका, हमरे बाप क नाम चड्ढा लाल अहइ, तो उनका चली हम रोशन रख देई। चली आधार कार्ड में नाम उनकर ओथा करवाई, कटवाई, फिर पासबुके में हम कहाँ कहाँ जाइब, दौड़ब तहसील में के जाई रोज लाइन लगावे। हम रोशन मतलब कि अपने बाप का नाम रोशन नहीं, मतलब आगे बढ़ावा, खूब नाम कमावा। अच्छा, अच्छा, समझ ना पाए चाचा। भैया, तोहार दोष ना आय, 2-4 साल इलाहाबाद रहे से अइसे दिमकवा हैंग होई जात ह सबके। ए चाचा, पालागी। अरे, खुश रह, खुश रह, बचई पोस्टमैन। का खुशखबरी लिया भैया? अरे, शरद घर कवन है? हई का है, सम्मा सरदै हनी? ला भैया, तोहार एक गवर्नमेंट लेटर आए बे। देखा, आगमन होइ ग नौकरी के लागल बा। ले भैया, अरे, मुँह मीठा कराओ। अरे, त पढ़ै देबा, पहले पढ़ै देबा, तोहे मीठवे के परी बे। ला, ला, सिग्नेचर कई दे। पढ़, पढ़, पढ़। ला, सिग्नेचरवा कई दे। अच्छा, सिग्नेचर कई दे तब। कलम त ना लेहे अही। अंगूठो लगाई दे। ला, लगाओ। का करी, जब से आधार कार्ड में चलब, अंगूठो लगावे के पड़त ढेर जगह। ठीक है, जा दे। जा, जा। ठीक बा, ठीक बा, जा, जा बेटा, जा, जा। पढ़ बचई, का लिखा बा, कवन नौकरी हौ रे? कुछ दिखाता? हाँ। अरे चाचा, ये तो गजब होई हो। का भा बचई? पटना यार, हमार काल परीक्षा है, परीक्षा के पेपर है। IAS पटना के। में? हाँ, IAS के पेपर है काल। त ई भैया भैंस कौन पेपर हौ, भैंसी के? IAS। ई IAS, IAS। हाँ, DM, SDM। अच्छा, DM बनबे तईं? अब आई तू ही के बे। ए बप्पा रे, कहो हमार लल्ला DM बनी। अरे छोड़ा राजू, हम कइसे पहुँचे, बड़े टेंशन में देखा अही। कहाँ जाबे परीक्षा देइ? पटना। अरे हम हई न रे। हैं? चल हम तोके छोड़ दे स्टेशन पे, चला जो। जौनपुर स्टेशन पे? हाँ। चला चाचा, तैयार हो जाना, हम घरे से आवत हई फटाक से, हाँ, जो, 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 बैग वैग लेके। हाँ, जो, जो, जो। घरे हमइ बैठे के ना मिले, का बताए, हम इतना दिन बाद आए रहे त घरे। अरे भगवान, जाते जाते तैयार रहा। जल्दी, जल्दी, हम पहले तैयार होई। ठीक, ठीक, ठीक। जल्दी भैया, जल्दी तैयार होई। अरे हे चाचा, हे, अरे हमरे खियाल होइ ग, हमरे तो गाड़ी न आइबे। काहे के तई टेंशन ले है, हमरे गाड़ी बा न रे। बा? हाँ। लेकिन चाचा, तेल के पैसो न आज हमरे लगे। तै बिल्कुल चिंता मत कर। हैं। गाड़ी हमार रहे, हम तेलवो भरवाई देब, अउर हम खुद तोके चलाए के ले जाब। बस ई कमाए के बाद तनी हमरो खियाल केहे। अरे काहे के ना चाचा, तोहार एहसान भूलब हमी? हाँ, जो, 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 आओ, जो। ठीक, ठीक, चाचा, समय कम बा, चल, चल, हाँ, चल, हाँ, चल, हाँ, चल। हाँ। आई ना आई। आई गया चाचा। आई गया? चल बेटा, चल, चल। चला। चल, बैठ, बैठ। अरे, पहले बैठबे तो बैठी। बेटा, तोहरे उमर क हम रहे ना, हाँ। पटना, गोरखपुर त हमरे गोड़े तर रहा। चला। अबहीं तोहैं हम छोड़त हई, गाड़ी पकड़ाए बेटा। चला। हाँ? आइ गया 10 किलोमीटर। हाँ। अरे रुका, रच के पेशाब कइ ली। पेशाब लग, लेट न हुई जाए। नहीं, नहीं बेटा, अब का करबा, उमर समय होइ ग, पेशाब लग गई बड़ी तेज। कइ ले। अरे बाप रे! आराम से के जा। चाबी यही में लगी रहे दे। जाके क्या हुआ बता। अरे यार, अच्छा एकरे पीछे हम एतना परेशान हई। अच्छा तनी एकर नीयत देखी साफ बा कि नाय। हाँ? नौकरी चाकरी पाए त याद करे कि नाय। अरे राम। कहो हे बेटा शरद। हाँ चाचा। अच्छा ई बतावा, कतौ से तोहें अगर 10 लाख रुपिया मिल जाए, त तू का करबे? ए चाचा, हमरे सही किस्मत में कहाँ एतना पैसा लिखा बा? हमसे कहूँ मिले क कहता, देखहू के न पाउब। दा बुरबकवा, हैं? मान ले तोके मिल गवा, त तै का करबे? अच्छा, मान ले अगर हमइ मिल गए, हाँ, हाँ। तो चाचा, 10 लाख रुपिया में पहिले 5 लाख रुपिया क आपन घर बनवाउब। हाँ। ओइसन घर जौने पूरे गाँव में केहू क न होई। हाँ। हैं? अउर 2 लाख रुपिया क भैंस लिआउब, दुइ ठे। हाँ। हैं? 1-1 लाख रुपिया के एक भैंस रहे, जौने भैंसिनो वैसे ही होई। इहे कुछ सोचे अही। अउर बचई कुछ नाइ सोचे ह? और तो ना कुछ सोचत है। सब काम तोहार होई गया? हाँ, हाँ। त जवन 3 लाख रुपिया बचा त उ का करबा? अच्छा, ओका? हाँ। ओका चाचा, हम सोचत हई अपने बैंक अकाउंट में डाल देबइ, हाँ, उही ब्याजवा से बैठ खाब आराम से। चला राजू चाचा, बहुत लेट हो, गाड़ी छूट जाए, अब हमार पेपर छूट जाए। चला, अरे बैठबे। उतर, उतर गाड़ी से, उतर। का हो चाचा? ई गाड़ी केकर हौ? तोहार है। अउ एमन पेट्रोल के भराए बा, पैसा केकर लाग बा? तू भराया है। अउ चलावत के बा? तू ही चलावत है चाचा। इहै बात हौ। का रे तईं 10 लाख रुपिया पाए नाय कि तईं हमके भूल गए रे सारे। हाँ? कहो हम एतना दूर एके बिना लिआए जात हई मरई, अउ ई पउतै मन पइसा भूल गए। भाग यहाँ से। ए चाचा, गलती होई गई। ना, ना, भाग। नहीं चाचा। भाग। ए चाचा, ए चाचा, ए, अरे, ए। अरे मोरे राम हो, तो पेपरवा तो हमार छूटी, अब हम कैसे घर जाई भगवान?